Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха». Ҳажәлар ргәы иҵхо азҵаарақәа рацәоуп, урҭ зегьы маҷ-маҷ ҳрылацәажәалоит ҳдырраҭарақәа рҿы. Иахьа ҳарзааҭгыларц ҳаӡбеит уаҵәтәи амш знапы иаку аҿар, урҭ рпроблемақәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы игәоумҭарц залшом ҳтәылаҿы рхыԥхьаӡара шырацәахаз аинициатива аазырԥшуа аҿар ргәыԥқәа. Урҭ еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа зхьымӡо азҵаарақәа рыӡбара рхахьы ирго иалагеит. Ҳәарада, уи угәы иаахәаша усуп, избанзар ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа, насгьы иааҳакәыршаны иҟоу аҭагылазаашьа хьаас ирымоуп. Аха убри аамҭазгьы иҟоуп дара рхаҭақәа ирыдҳәалоу рҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәагьы. Убарҭ рыӡбара ауп изызку ҷыдала иаԥҵоу аусбарҭақәагьы. Иабанӡананагӡо уи анапы злаку изызҳәо апроблемақәа? Ажәакала, аҿартә политика, уи анагӡашьа, иарбан зҵаарақәоу аҿар рҿаԥхьа иқәгылоу, абарҭқәа ҳарзааҭгылоит иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәарц ҳастудиахь иааҳаԥхьеит асасцәа. Аҵареи аҭҵаарадырреи аспорти аҿарреи рполитикеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Алиас Аҩӡба. Гәдоуҭа иаԥҵоу аҿар ринициативатә гәыԥ ахаҭарнак Даниел Габниа. Аҿар рыхьӡала дааҳаԥхьеит Денис Абелов. Иара убасгьы Аҟәа еиҿкаау аинициативтә гәыԥ ахаҭарнак Рафида Басариаԥҳа. Хәылбзиақәа, сысасцәа. Нас, ахы умҳәар аҵыхәа узҳәом шырҳәо еиԥш, ҳалагап иара аханатәӡа аҿар шәара хаҭала сшәазҵаар сҭахуп, иарбан проблемақәоу, иарбан уадаҩрақәоу иахьатәи аамҭазы шәҿаԥхьа иқәгылоу? Сара сгәы иаанаго шәасҳәоит, иҭабуп. Аидгылара ҳагуп. Ҳагуп даараӡа. Избан акәзар, иахьа Гәдоуҭатәи аҭагылазаашьа шәасҳәоит, уи ала салагап. Иахьа аҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳазегь ҳаидгыланы, ҳаицәажәон, акаҿы ҳнеит. Иахьа абзиабара, ацқьара ҳҭаххар, ҳаидгылароуп. Ҳаидгылара уаҵәтәи амш ахь ҳнанагоит. Ҳнанагар, ҳгәы иаанагоит убас патугьы ҳақәырҵап иҳаиҳабу рыла. Убарҭгьы ҳрыхцәажәап. Избан акәзар, иахьа иҭабуп ҳәа расҳәоит, иахьа Гәдоуҭа ахада, аиҳабы, иҳавагылоу, иҳацхраауа, аҵакы ҳазҳәо. Убас исҳәарц сҭахуп сара, ҳаԥхьаҟа ҳазҿу ҳусқәа нагӡаны алшараҿ ҳнеиратә ҳҭахуп. Ҳарҭ ҳусура цәгьоуп даараӡа, ацхыраара заҳҭаху ҳҳәар ҳҭахуп, иҳалшо ҟаҳҵоит, аҳавагыларагьы ҳҭахуп. Иҳавагылаз ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, избан акәзар ҭагылазаашьа цәгьоуп. Еилыскааит. Уи аидгылара, уи, нас, уи ҽазҵаароуп. Иара аҿар рҿаԥхьа, ҳҳәап, Гәдоуҭа аҿар рҿаԥхьа иарбан проблемақәоу ицәырҵуа, иарбан ргәы иҭыхо, ргәы иҵхо? Ишәасҳәоит иахьа проблемас иҳамоу. Саргьы схы убрахь инаганы ишәасҳәоит. Иахьа аусуратә аганахьала хәҷык ҳус цәгьоуп. Избан акәзар, иахьа аҿар рхымҩаԥгашьа рԥсахуеит, избан акәзар аусура ҳамаӡам. Ҳзызхәыцуа амҩақәа ҳцәыӡуеит. Ҳхы ахьаҳго ҳамаӡам. Избан акәзар, аус зымуа иҭагылазаашьа цәгьоуп ҳәа рҳәоит, ииашоуп. Уигьы узхәыцроуп, аҵакгьы аҭатәуп. Убри иахәаԥшра ҳҭахуп даараӡа ҳаиҳабцәа, иҳацхрааратә. Аспорт аганахьалома, уигьы иҳавагылеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит Гәдоуҭатәи аспортшкола, иахьа ҳахьахәаԥшуала ахәҷрыла иҭәо-иҭәо иалагоит, аҳа, ҳахьнанаго ҳбап. Ишәымоума Гәдоуҭа, иаҳҳәап, хәылԥазыла аҿар, нас, аамҭа ахьрхыргаша, абас еидызкылаша, џьара, нас, центрк, мамзаргьы, иаҳҳәап, клубк ҳәа ус уҳәар ҟалозар? Гәдоуҭа ҳахцәажәо ҳалагар, аҭагылазаашьала ҳалагароуп. Ицәгьоуп даараӡа. Аӡәы изиҳәаз еиԥш, уахынла Гәдоуҭа алалара уацәшәароуп ҳәа. Уацәымшәаратә иахьа алаԥшра аҭахуп. Избан акәзар, Гәдоуҭа, изышәҳәаз еиԥш, аҭыԥқәа шәахьнеиуа, шәахьтәоу, алашара ахьыҟоу иаҳцәыцәгьоуп цәгьала даараӡа, иҳамаӡам. Избан акәзар, иахьа ишыҟоу шәасҳәоит, изҳамам. Ҳарҭ иаҳҭахым ҳакәӡам, авагылара ҳҭахуп, ацхыраара ҳҭахуп. Ҽынлоуп ҳаԥсҭазаара аныҟоу, аӡәы изиҳәаз еиԥш. Еилыскааит. Ҭабуп. Рафида, бара бгәаанагара бҳәар сҭахын, иарбан уадаҩрақәоу, иаҳҳәап, иахьа аҿар ақалақь аҿы инхо, нас аҳҭнықалақь аҿоуп бара бахьынхо, еиҳарак рҿаԥхьа иқәгылоу арбану? Саргьы Данил ишиҳәаз еиԥш, зегьы ҳзықәшәоу, уахгьы-ҽынгьы ҳзықәшәоу убриоуп, аҿар аусурҭа рымаӡам. Аагарҭа рымаӡам, аҭаацәара иалалар рҭахызаргьы изықәгәыӷуа уаҩ дрымаӡам, уа уқәра аннеилак уани уаби урҿаԥшуа узтәарым, акраамҭагьы ҭаацәа уаналалала. Иуҭаху рацәоуп, иуҭаху рацәоуп. Аиеи, уахь ахшара иир ҟалоит, анхарҭа умаӡам. Џьара усурак уалагар, иаҳҳәап, 5000 мааҭ, 10000 мааҭ ахьуоуа, анхарҭа анумам, уи ауаҭах ахьаанухуа, уи ахә ушәароуп, хәыҷык реиҿауҵароуп, хәыҷы дуааӡароуп, аҵарахьы ддәықәуҵароуп, уи деилаҳәатәуп. Абри зегь ҳаназхәыцлак, аҭаацәара алаларагьы агәаӷьра даара ирцәыцәгьоуп аҿар ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп. Денис дышәсырдыр сҭахуп, Денис аашықәса инарзынаԥшуа Франциа дынхон, Франциа, францыз бызшәа идыруеит, аха аԥсуа бызшәагьы идыруеит, убри ахатәы бызшәагьы ихеимышҭӡеит. Иаб аибашьраан дҭахеит, Леон иорден ианашьоуп. Франциа ишԥаҟоу, аҿар рҿаԥхьа ауадаҩрақәа иҟоу зеиԥшрои, нас аҿар зехьынџьара иҿароуп, аҳәынҭқаррақәа хазуп, аха еицырзеиԥшу акума, мамзаргьы ишԥаҟоу араҟа аҭагылазаашьа, нас уа, Франциа? Ҭабуп, Есма, исҳәарц исҭаху, даараӡа иахьа аҭагылазаашьа иҟоу цәгьоуп Аԥсны, аҳәынҭқарра Франциеи Аԥсни еидыргылара даараӡа ицәгьахоит. Избан ду, абыржә ҳазлацәажәоз, Данил ишиҳәаз еиԥш, Франциа ақыҭарагьы уи аҩыза проблемагьы аҟамзар ҟалап, ҳалагозар, наркоманиа аҟам, аспорт аганахьалоума еиқәшәоуп, аусурҭа аҭыԥ акәзаргьы еиқәшәоуп, аҵара азыҳәангьы еиқәшәоуп. Даараӡа иманшәаланы ибзиаӡаны иҟоуп. Иуҳәарц уҭахуп, уа аҳәынҭқарратә программа, нас аҿар ирызку аполитика аус ауеит, ибзианы ишьақәгыланы иҟоуп, ус шԥауеи, иарбану программақәа аус зуа? Хочу в пример, саҭамзааит, саҭамзааит. Пример исымоуп сҩыза, аҵара еицаҳҵон, сҩыза гәакьа. Нас дарабуп иара, аха Франциа диит. Иҳабыз дамоуп аҿар рполитика, французски иахьӡуп Envie d'agir, иаанаго, ԥсышәала иуҳәозар, аԥхьаҟа ацара, убас ҳҳәап. Политика аганахьалоума, спорт аганахьалоума, бизнеск уалагазар, уҭахызар, сыздырам, культура аганахьалоума, даараӡа иманшәаланы иҟоуп, ишсзеиҭеиҳәо ала, иахьа аҳәынҭқарра рывагылоуп, ирыцхраауеит. Ҳа ҳҿы убас иҟалар ибзиан. Ҳа ҳҿы ус иҟалар ибзиагәышьан. Ҳа ҳҿы убас иҟаларц азыҳәан знапы иалаку ҳиазҵаап, Алиас. Ишьақәыргылан ишәымоума, нас иаҳҳәап, ҳаԥхьаҟа ишьҭаху шықәса рзыҳәан абри аҿар ирызку, аҿар политика мҩақәызҵо апрограмма иҩны ақьаад ианҵаны? Иацҵаны исҳәар сылшоит, аҿар ирызку, аҿар рыԥсҭазаара иазку апрограмма 2025 шықәсанӡа аҿиашьа иҩны ақьаад ианҵаны концепциак аҳасабала иҳамоуп. Абри абыржәы аминистрцәа реилазаара аҟны ишьҭоуп. Аконцепциа иахәаԥшуеит, иара уи адагьы, уи догмак иаҩызаӡам, ахарҭәаара иаҿуп, аилацәажәарақәа мҩаԥысуеит. Ара нас сҩызцәа ирҳәаз апроблемақәа Рафида инаҵшьны иазгәалҭеит, аҿар рыԥсҭазаара аҟны изынио, изықәшәо апроблемақәа. Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион, Тҟәарчал, мамзаргьы Гагра араион, Аԥсны аҿар рпроблемақәа зегьы еиԥшуп. Иҟоуп иаҳа, нас аҳҭнықалақь аҟны иаҳа даҽа ҭагылазаашьақәак, аҿар ирымоу аҭагылазаашьа. Ақыҭа иқәынхо, ақыҭа аҟны иқәынхо аҿар рыӡбахә ҳҳәозар, урҭ зынӡа игәыгәҭажьны, хылаԥшрада иҟаӡам, уи рани раби ишԥархыламԥшуа, аха аҳәынҭқарра аганахьала џьара ҭагылазаашьак аԥҵаны, абарҭ рбаҩхатәра аарԥшроума, мамзаргьы хықәкыс ирымоу, рнапы зларкырц ирҭаху аус дырҿиартә еиԥш аҭагылазаашьақәа рзаԥҵара азыҳәан макьана ҳкәадоуп, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп. Апроблемақәа рыӡбашьа, апроблемақәа сырзааҭгыланы, инарҵаулан сазааҭгылаӡом. Раԥхьаӡа игылоу ҳара, нас, ус ҭҵаарадырратә уск мҩаԥаагеит сҳәар, имцхоит, инарҵаулан ус анализк аҳасабала. Ҳара ҳрыҿцәажәон 400-ҩык, 500-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. 400-ҩык, 500-ҩык аҿар Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Раԥхьаӡа иургыло, иарбан проблемоу, аҭаацәара уалалар уҭахызар, ԥынгылас иумоу, иуԥырхагоу, зегь раԥхьаӡа идыргылоит русура, аҩбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп рынхарҭа ҭыԥ. Ахԥатәи аҭыԥ аҟны идыргылоит амедицина, агәабзиарахьчароума, мамзаргьы иара. Нас апроблемақәа аки-аки еихылҿиаауеит, ахшараиура, ани, ари, абас уҳәа, рпроблемақәа рацәоуп. Ҳара аҳәынҭқарра аганахьала уажәы аҳәынҭқарратә еилакы аҿар политика зырҿио ҳәа ҳнапы злаку иароуп. Ус наншьыр ҳәа ишуҭаху апроблемақәа ӡбо, иахьа абыржәы аӡә дааҳадгыларгьы, ҳаҟны арзаҳалқәа наргоит аҷкәынцәа, исымҳәар залшаӡом, уи хьаа дууп, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык ахшара змоу ауаҭахқәа амхны инхо, ауаҭах шамахамзар 10 000 еиҵу. Уеилыскааит, абни апрограмма иҩны ишәымоу аҿы убырҭқәа арбоума, иарбан хырхарҭақәа еиҳарак убра ишәырбаз? Абарҭ ахырхарҭақәа рызегьы арбоуп. Арҭ рызегьы еидҳәалоуп, абра нас хыхь ирҳәон аҿар имҩахымҟьарц азыҳәаны имҩақәызҵо, иҳәаақәызҵо апрограмма. Апрограмма апатриоттә ааӡара, асоциалтә программа, аҿар ацхыраара рыҭара аҳәынҭқарра аганахьала, иусурҭала иеиқәыршәара, абри зегьы ари апрограмма аҟны иарбоуп. Иарбоуп, апрограмма нас хәыҷы-хәыҷ шьапы аркызар абыржәы. Сара агәыӷра сымоуп, хәышықәса-фышықәса рыҩныҵҟала ари ҳара ҳхыԥхьаӡарагьы акырӡа ианыԥшуан, иара експериментк аҳасабалагьы ҳнапы алаҳкыр аҭахуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар ҳазҭагылоу уажәы, уаҵәы иаҳԥеиԥшу уаназхәыцлакгьы хәыҷӡак узыршәаша ҭагылазаашьа цәырҵуеит. Убри аҟынтәи ари апрограмма аҟны иарбоуп зегьы, уажәы амеханизмқәа сырзааҭгылар, акырӡа ҳагар ҟалоит, убри аҟынтәи иҟоуп уи еиԥш апроектқәа. Иа, абиуџьет шаҟа ртәои, уи арбан ишәымоу? Абиуџьет. Иаҳҳәап, апрограмма шәыдышәкылеит, аха уи анагӡашьас иамоу, ахарџь ацымкәа иауӡом. Убри аҟынтәи, иаҳҳәап, ҳара абыржәы ҳалацәажәоит апрограмма, ҿыц еиднакылаз аҭаацәа нхарҭала реиқәыршәара. Ҵакысгьы ҵаҵӷәысгьы иамоу еилаҳкаауеит. Анхарҭа зуҭаз, хыбрак зауз, иаҳа имариахоит иԥсҭазаарагьы, ахшара иурагьы, ихы хныҵи кашакы. Шықәсык ахь 50, 70 ҭаацәара аҳәынҭқар ахарџьала иалшозгьы, уаҭахума, мамзаргьы абыс хыҵакырҭак, нхарҭак рыҭара, ари, нас, шықәсык, ҩышықәса ирылагӡаны иунарбоит иара аҭагылазаашьа дшаԥсахо, хшара иурала. Нас, аҭаацәара иалалаз инапы акала имкыр ҟалаӡом, избанзар иҭаацәа ныҟәгатәуп, ихәыҷы дныҟәигароуп. Дымгылаз маҷума, мамзаргьы аиҳабы ҳәа узҿу ҿырԥшыс, нас, еиҳабык дшәаԥхьа дгылазар аума иуҭаху? Ишыҟоу шәасҳәоит, иахьа иҳавагылоу рызегь рыцԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, избан акәзар, аԥхьатәи, нас, арыцқьаратә амш анымҩаԥаҳгоз, дуаҩс илшоз, иџьыба иҭоу ахәҷала, аӡәгьы иамҳәаӡакәа, еилаҵаны ҳаицхрааит, иҳалшоз ҟаҳҵеит, ирыцқьатәыз ҳрыцқьеит. Убри ҳгәаанагарала мчуп. Убри амч пату ақәҵаны имҩаԥаҳго ҳалагар, ҳара ҳнеиуеит. Избан акәзар, иахьа иҟаҵаны уаҵәы иаҳхашҭыр, иаҳзаанагои? Акгьы ҳзаанагаӡом. Сара сгәы иаанагоит убас, даҽазнык исҳәоит, ҳазлаҿу ала, ҳазлалагаз ала, ҳнапқәа еибаркны, ҳаицхырааны, пату ҳақәҵаны, ҳамԥшӡакәа ԥхьаҟа ҳцап. Шаҟаҩ еиднакылода шәгәыԥ? 400-ҩык еиднакылоит, аха, аиаша шәасҳәоит, амц сҳәаӡом, 400-ҩык шәыршәоит. 100-ҩык ҳаидгыланы, ҳус иаҳдыруа ҟаҳҵоит. Ҳаԥхашьаӡом, дус иус идыруп. Шәара иҟашәҵо аилыргара, нас, ақалақь, убри оуп. Макьана ҳазҿу аилыргароуп, макьана. Избан акәзар, Ишәылшәыршахьоу, шаҟа ҭыԥ, иаҳҳәап, еилшәыргахьоу? Иҳалҳаршо иахьа, нас, рызегьы ирдыруеит, нас, дас раион цыԥхьаӡа, днеицыԥхьаӡа, нас, узхәаԥшуа ҳгородуп. Избан акәзар, агород ала ҳалагеит, ҳҭагылазаашьа убра хәҷык ицәгьан. Хәба обиект рҟынӡа ҳнеихьазар ҟалап. Ҳгәы изаанагало макьана ҳаангылаӡом ҳәа ҳгәы иҭоуп. Исҳәарц исҭаху, шәгәыԥ иаҳа-иаҳа иацлоу, мамзаргьы иагхоу? Иацлар ҳҭахуп, аха макьана иҟац ҳаҟоуп. Ҳгәы иаанагоит иацлоит ҳәа, избан акәзар, ҳусурақәа хшыҩла имҩаԥаҳгоит ҳара. Аиаша шәасҳәоит, иахьа арыцқьара ҳаҿуп, аха арыцқьарагьы аҵак амоуп. Избан акәзар, иахьа иныцқьо дарбан сгәы имаахәо иахьа абра иҟоу сашәа? Убри ала, нас, ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп хәыҷы-ҷыла. Ну, сара иахьынӡаздыруа ала, ақалақь араион анапхгаҩы Руслан Ладариагьы дшәывагылоуп, даӷьажәҩаны дшәыдгылоуп, нас, ацхыраара иахьынӡауа ала ишәицоит. Руслан Михайлович Ладариа даараӡа ҭабуп ҳәа ҳазегь иаҳҳәоит. Избан акәзар, ҳаналага аҽны аҟынтәи, макьана ҳамылгаӡацт, ҳалгоит ҳәагьы ҳгәы иҭаӡам, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, избан акәзар, излаимчу ала дҳавагылан, имчымызгьы дашьҭан. Избан убри шәара шәхахьы ижәгарц зышәыӡбеи? Избан шәықалақь еилшәыргар, ацхыраара шәҭарц зышәыӡбеи? Иаҳҳәап, зегь реиԥш шәыҩны шәаангылар амуаз? Ишәасҳәоит, избан акәзар, иахьа сыҩны снеизар, сыҩны пату ақәзар сҭахуп, ицқьазар сҭахуп. Сахьықәынхо сраион, сгород, убасгьы пату ақәырҵар сҭахуп. Иахьа сҩызцәа изҳауа, аҿар изҳауа ирбароуп. Пату ақәрымҵар иахьа, уаҵәы изҭаххода нас? Убри ҳазхәыцроуп, убри ҳазегь ҳапроблемоуп. Убри иахьа иҟаҳҵо аҿар иахәаԥшны уаҵәы ҳарҭ иҟаҳҵо ҟарҵароуп даргьы. Идҳарҵароуп, ҳарҭ иаҳдмырҵаз ҳара иҳалшаны идҳарҵароуп. Ҳапроблемақәа ҳазегь ҳарҭ ҳахьынхо ҳҭыԥаҿ ҳапроблема иҳамоу рызегьы ртәуп, са истәӡам, шәа ишәтәӡам, ҳазегьы ҳтәуп, ҳаизеиԥшны. Убри ҳдыруазааит, есымша иаҳхамышҭааит. Ҭабуп. Рафида, нас, аиԥш зеиԥшу аинициативатә гәыԥ Аҟәагьы иаԥышәҵа, шәара ҭыԥҳацәа шәоуп иалахәу, шаҟаҩ шәыҟада, нас, ишәылшәыршахьоу арбан, иарбан ҭыԥқәа еилшәыргахьоу? Иаԥызҵаз, абри, еиҳарак еидгыло ҳаҟоуп фҩык, еибаҳҳәоит, иҟаҳҵо ҳаӡбоит, нас аинтернет ҳгәыԥ аҿы ицәыраҳгоит. Сахьақәа ҭыхны иаарышьҭуеит ауаа иргәамԥхо аҭыԥқәа, иаҳарак иахьыҟьашьу, иаҳарак ҳгәы ҳзырхьуа, нас досу рыбжьы рҭиуеит, иаҳа иабарҭахыз еилдыргарц ҳәа, убырҭ иаҳа еиҳарак абжьы зауз аҭыԥ, аобиектқәа убрахь ҳцот. Ҳцахьеит, хыџьара ҳцахьеит, Маиак аҟәара еилҳаргон убра анышәынҭрақәа рывараҿы, даараӡа унаҿаԥшыртә иҟамызт, акаамеҭ ыҟан. Усҟан уи актәи ҳус акәын, ҳмаҷҩын, ҳара ҳаҟан 10-ҩык раҟара, нас агәылацәа аҿар ҳадгылеит, идәылҵит, ахәыҷқәа дәылҵит. Амала, аиаша шәасҳәап, ахәыҷы дахьноуго ҭыԥмызт. Уа ишьҭаҳхуаз, уа иаҳбоз аӡәы инапы ԥиҟар ҟалон, нас аӡәы акы ихьыр ҟалон, даараӡа агәамсам кажьын, аиеи. Нас уи ашьҭахь ҳцеит аихамҩа Гәыма ҳәа иахьахьӡу уа, уи зынӡа, нас, исзымдыруа аӡә дыҟамзар ҟалап, уи аҭыԥ шыԥшӡази, нас иасахьази, уажәы ишыҟаҳҵази. Убри аҭыԥ еилҳаргеит, даара џьабаа даҳбалеит. Усҟан иаҳа ҳгәыԥ иацлеит, 30-ҩык рыҟара ҳаҟан, Алиасгьы дҳадгылан иԥшәма хәыҷ диманы. Нас убри аҭыԥ анеилҳарга ашьҭахь, мчыбжьык ашьҭахь иҟоу гәаҳҭап ҳәа ҳнеит. Хәыҷы-хәыҷла ишыҟаз еиԥш ахынҳәра иаҿуп. Ҳгәы ҳнархьуеит убри ахьаҳбо. Ҳара ари иахьахәлаанӡа ҳныҟәан адәы ԥссо, ҳаргьы уиаҟара аҭагылазаашьагь ҳамаӡам, ҳаргьы досу ҳусура ҳамоуп. Абри ҳара иаҳгәарԥханы ианыҟаҳҵа, даараӡа иаҳҭахуп аҳәынҭқар, акоммуналтә усбарҭақәа ахылаԥшларц. Арҭ азданиақәа уахьнеилакгьы, арҭ аргыларақәа зегьы аӡәы итәуп. Аԥшәмагь дамоуп, ҭынхагь дамаӡам. Напрыгуп зехьынџьара уахьнеилакгьы. Абри Синоп араион акультуратә ҩны, акультуратә хан иблуп, убри акәша-мыкәша акаамеҭ ыҟан, ииасыз асабша еилҳаргон. Убригьы џьоукы аҵәы ҳаларҵоит, ари анахь ани итәуп, ари даҽаӡәы итәуп, шәара шәызҿу закәи? Ҳара даараӡа ҳақәгәыӷуеит, абри досу ҳазҿу баны, иаҵанакуа еилкааны дҳадгылап ҳәа. Еилыскааит, бгәы ишԥаанаго, иҟаҵатәузеи, нас ауаа абас иахьаарықәшәо агәам кармыжьлартә еиԥш? Акоммуналтә усбарҭақәа аус руӡом ҳәагьы узҳәаӡом, аус руеит ҳәарада, урҭгьы нас ирыгу, нас, алшара рымам, атехника рымамзар акәхап, усоуп ишыҟоу, нас уажәы зегь змоу макьана усбарҭакгьы ҳамаӡам, зегь зус нагӡаны инҭкааны иҟазҵо ҳәа. Бгәаанагарала иҟаҵатәуи? Акы уҳәозар, зегь раԥхьаӡа ҳара досу ҳхы ҳдырроуп, ҳазҿу, ҳахьныҟәо, иаҳку шкаҳмыжьра. Иҟоуп, аӡәы гәыбӷан иуҭар, абри иукыз каужьи, агәам хьҭасыршәуа аҭыԥ ыҟаӡам ҳәа уаиҳәоит, дуҿагылоит убыс. Иҟоуп агәам хьҭауршәуа аҭыԥ ахьыҟоу, аурнақәа, саҭамыз, ишырҳәо сыздырам, иахьгылоугьы инаргаӡом ауаа. Абри рпакет рыманы ишнеиуа, абри 2 метрак реимаа ҟьашьыр ҳәа ишәома сыздырам. Иаваргылан. Убырҭ убыс иҟарымҵарц азыҳәан. Сара сгәы иаанагоит, абри ҳара убыс ҳаҟоуп аԥсацәа, уаҳмықәыӷәӷәакәа акагь ҟаҳҵаӡом. Ус акәзар, азакәан ԥҵатәуп, штрафқәак ҭыжьтәуп, исыздырам нас, иззеилымкаауа иеилыркаартәуп, аӡыргара ҟаҵатәуп, асоциал рекламақәа. Абри есымша ахәыҷқәа, абри ахәыҷбаҳча инаркны, досу ауаҩы ихы идыруа даныҟалагьы, есымша ауаа ирылаҳәалатәуп иҟаҵатәу. Еилыскааит, иҭабуп. Иацысҵар ҟалома, абра, ҭабуп, Есма, сӡырҩуан, даараӡа сгәы иахәоит иаҟарҵо зегьы, патриотҵәҟьа ҳәа иаҟазар, абри зыԥсадгьыл бзиа збо, аа, ихьтәу ҳаԥхьа, исҳәарц акәыз, апатриотра закәи? Аԥсадгьыл бзиабара. Аԥсадгьыл бзиабара бзиа збоит ҳәа ахьуҳәо, мана, апраздник аныҟоу агород уалалан ухысуеит, ҟәыр-ҟәыр-ҟәыр ҳәа абираҟ кны, уи акагьы аанагаӡом. Амашьына уақәтәазар, абанан ацәа кошькала иуршәуеит. Џьара унеиуазар, 10 метрак анеира уаашьаны, пакет мусорный аподъезд авара иургылоит. Ҳазегь ҳааидгылан, ҳмазхәыцлар ҳадгьыл, ари уажәы дасу дхәыцлар, аа, абарҭ ауп иҟарҵалатәу, усгьы икасыжьыргьы аӡәы ишьҭыхны игап ҳәа, усгьы зҳәо рацәоуп. Дунеихаан акагьы ҳзыҟаҵаӡом. Абарҭ иаҟарҵо ҳаарыдгылан ҳазегьы, иашаҵәҟьан зыԥсадгьыл бзиа збо абас ҳааидгылан, ҳазегьы ҟаҳҵалароуп. Гәдоуҭоума, Тҟәарчалума, Галума, Чымчыроума, разница аҟаӡам. Еилыскааит. Денис, даҽа зҵаарак сымоуп. Арҿар ирзынархо аполитика, нас аҿар политика ҳәа зышьҭоу шьаҭас иамазар акәу? Коротко и ясно ишәасҳәо. Са сгәы иаанаго, зегь раԥхьа иргылан, аԥсадгьыл бзиабара, ҳабацәа, ҳабдуцәа, ҳашьцәа зхақәырҵаз ҳамхашҭра, ҳабызшәа бзиабара, амырӡра, аиҳабы аиҵбы дырра. Абри зегьы исҳәаз ҳҿар рылааӡара. Иашоуп. Аҵарадыррагьы. Ҳәарада, аҵарадыррагьы. Раԥхьа иргылан. Даҽакы. Абас иҟалеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы, нас, аҿар еиҳа, абри ишԥарҳәо, нас, блатная романтика ҳәа, убыс иҟоу, нас, абас Криминалтә романтика. Убыс, ну, убысшәа иҟоу, убрахь иаҳа иаганы, иарбан идеологиоу имҩаԥгатәу, убри аидеологиа иаҳа ҳҿар анырра замои, абас изыҟаҵатәу? Саҭамзаат, исҳәар ҟалома? Иҳәа. Абри азҵаара иаҳзаашәҵо аҭак ҳдыруазгьы, ҳаҭыр зқәу Алиас иҭыԥаҿ ҳҟалон иахьа. Нас Алиас иҳәа. Алиас ишәеиҳәа игәаанагара. Иааркьаҿ. Дарбанызаалак ауаҩы ихи иареи, амҩаду иареи анеизынхалакгьы, иалихуеит иаҳа имариоу амҩа. Ақәыԥш изыҳәан ауп изысҳәо. Шамахамзар, нас уи арԥарцәа рзыҳәан ауп. Иаҳа имариоу амҩа алихуеит. Иаҳа имариоу аҵарадырра ҳәарада ихьанҭоуп. Азанааҭк аиура ҳәарада ихьанҭоуп, аусурҭа аԥшаара ҳәарада ихьанҭоуп, ауаҭахы, кани, кари, аԥсуа ҵас шьаҭа, аԥсуа шьаҭа, аԥсуацәа иахаҳҵо, зеиԥшроу ишыҟоу ижәдыруеит. Убри аҟынтәи ақәыԥш амҩаду иареи анеизынхалакгьы. Уи аӡәгьы игәы иаанамгааит, ани иаби хылаԥшра шԥаирымҭо, ирҭоит, аха аҩны иҟазшьеи адәныҟатәи иҟазшьеи зынӡа еиԥшӡам. Адәныҟа иара иҩызцәеи иқәлацәагьы анеицылалакгьы. Аи, еилыскааит, уи еилкаауп ус. Аҿар центр шәҳәон хыхь, шәалацәажәон. Аҿар центр ҵакыс иамои? Аҿар центр, баша аҿар центр ахьӡҵаны, уа акәашара, уа ашәаҳәара, уа акомпиутертә классқәа мацара ракәӡам. Аҿар центр доусы иара зинтерес имоу, ихы ааирԥшырц ахьиҭаху, мамзаргьы иара баҩхатәрас илоу, иҩныҵҟатәи дунеи аартра, аарԥшра ахьилшо ацентрқәа иахьа Аԥсны изакәызаалак акы ыҟаӡам, аҿартә центр захьӡу акгьы ыҟаӡам. Иара абри хыхь зыӡбахә сҳәоз апрограмма аҟны абарҭ рҩызцәа аҿартә центрқәа арбоуп бжьба, раионцыԥхьаӡа. Аҿартә центр иамҽханакыр алшоит акы, центрк иамҽханакыр алшоит 2000, 3000 рҟынӡа аҿар. Аԥсны 55000 иреиҳаны аҿар ыҟоуп. Уи 14 шықәса инаркны, 30 шықәса рҟынӡа ҳара ҳзакәан излаҳәо ала абри роуп аҿар захьӡу. Раионцыԥхьаӡа абас уазааҭгыланы аҿар рхы, аамҭа ахьырхырго, рхы ахьаадырԥшыша, мамзаргьы ирылоу рбаҩхатәра ргәырҵҟәыл. Аиеи, уи бзиоуп, аамҭа ахьырх, аидеологиа рҭахуп. Аидеологиа. Дарбану ҿырԥштәыс ирҭаху, дарбан? Ҳара ҳҭоурых аҟны ҿырԥштәыс иуҭаху зегьы ааугар улшоит, мамзаргьы ҳара ҭоурыхла дараӡа ҳбеиоуп. Идеологиа, нас, аҿар политика шьаҭас иамазароуп идеологиа. Хыхь зыӡбахә иҳәоз сҩыза, акы узацҵом, акы узагырхом. Абри зегьы ааидҳәаланы идеологиа ахьӡуп. Аидеологиа аҟны аҭоурыхтә ҿырԥштәқәа ааугар улшоит, ҳфырхацәа ҿырԥштәыс иааугар улшоит. Абарҭ рызегьы ҵакысгьы, рыԥсҭазаара ззыркызгьы, изқәырҵазгьы усқәоуп. Аҳәынҭқарра аҿиара, ажәлар рҿиара, абызшәа мырӡра, абри зегьы аидеологиа шьаҭас инаҭаны, еиҳаби еиҵби еидгыланы, аҿар политика арҿиара ҳалагар, усҟан иҳаӡбоит ӡныкала агәама проблема, избанзар ааӡаратә процесс иадҳәалоуп ари, ари арҵаратә процесс иадҳәалоуп, ари ахәыҷбаҳча, ари ашкол, ари иреиҳау аҵараиурҭақәа, ари аҭаацәара институт, абри зегьы идеологиа идныҳәалоит. Аидеологиа аныҟам, хәыҷӡак агәкаҳарак ҟалоит, доусы иареи иԥсҭазаареи иареи игәырҩеи анеизынхалакгьы, иҟалоит абас еиԥш аҭыԥ змоу еиԥш апроблемақәа, агәамакажьра, аӡәи-аӡәи реидымгылара иаҳҳәап, аха абыржәы аҿар дара рхаԥшьгарала имҩаԥырго, аригьы џьара конфликтгьы иаҩызоуп, мамзаргьы џьара дара рпринципк аадырԥшит, ҳара иҟаҳҵоит, ҳаиҳабацәа, ҳажәбома ҳәа, абри угәы иамыхәар залшаӡом, насгьы ҳаиҳабацәа хәыҷӡак ирхәыцроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаиҳабацәа аҿар дырбар, аҿырԥштәы дырбар акәын. Апроблема дырбар рҭахуп. Апроблема шыҟоу, ҳара ҳхала ишаҳзымӡбо. Ҳаиҳабацәа, нас, ирыӡбаша апроблемақәа дараӡа ирацәоуп, ҳәарада, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟоу апроцессқәа. Аха уеизгьы аҿар дара ахаԥшьгаратә гәыԥқәа еиҿкааны абриоуп иаҳа игәцаракны изхәаԥштәу, абриоуп иаҳа абыржәы иаҳҭаху, мамзаргьы уажәы агәамала, уаҵәы даҽа хырхарҭак цәырыргоит, сара агәра ганы сыҟоуп. Амҩаду аҟны имҩаԥыргоит, ижәдыруа, акциақәа еиуеиԥшым хыԥхьаӡара рацәала, апатриоттә акциақәа мҩаԥыргоит хыԥхьаӡара рацәала. Дара ирбарц, дара ираҳарц ирҭаху аиҳабацәа зхьадырԥшуеит ҳәа иаҿуп. Ҳабжьы банӡа раҳауа, ираҳауама, ирмаҳауама, анализ сзыҟаҵаӡом уажәы, аха агәра згоит аиҳабацәа дараӡа ишахаҵгылоу ари аус, аҿар иаадырԥшуа аинициатива азыҳәан сара сыхәҭаахь идуӡӡаны иҭабуп, сара сыруаӡәкуп, са идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Дараӡа крызҵазкуа усуп ари. Сара иацысҵар ҟалома? Иацҵа, иааркьаҿ. Алиас иҳәеит аиҳабацәа. Аиҳабацәа рҟынтәи макьана дгыларас иаҳбо аферымцәа шәара. Ҳара иаҳҭахуп иааины иҳадгыларц, ҳџьабаа ҳацеиҩыршарц. Да, ҳаргьы изыҟаҳҵо иҳаиҵбацәоу рзоуп. Дара иаҳдырбаз ауп ҳаргьы абыржәы иаҳдыруа. Акы еилаҳкаазар, шьҭа иаҳҭахуп иҳаиҵбацәоу ирбарц. Адгылара ҳҭахуп, ҳаидымгылар, акагь ҳзыҟаҵаӡом, ԥхьаҟагь ҳазцаӡом. Ак ацысҵар сҭахын, саҭамыз. Иааркьаҿны. Аҿар изҳауа, напыла, хыла пату рықәҳҵар, са излазбо ала ҳара ҳцап. Ҳаамҭа иҳамоу рацәоуп, аиҳа ҳцәыӡыр ҟалаӡом. Пату рықәҳҵап, ҳрыхәаԥшып, ҳрызхәыцып. Денис, иааркьаҿны, уаргьы лкаақәак ҟаҵа, уаԥхьаҟа. Иацысҵо ҳәа акагьы аҟам, исҳәо убриоуп, аиҳабацәа ак шыҟарҵо аҿар ирбар, иаарывагылоит, абас ҳнапқәа ааикәыршаны ҳаидгылан. Ҳаицхыраап. Ҳаицхрала. Лкаак ҟасымҵаргьы зуӡом сара. Иааркьаҿны зынӡа. Ҩажәак рыла. Аиҳабацәа, ҳара ҳаԥсҭазаара, абра итәоу ҳара нас еиқәлацәа ҳауп. Ҳара ҳаԥсҭазаара азыҳәан иҟарҵахьоу маҷӡам, аиаша азыҳәан. Уи ахә ашәашьа ҳамаӡам ҳара ҳаԥсы ҭанаҵы, уигьы аадыруеит, ара итәоу зегьы ирдыруеит, иҳахәаԥшуагьы зегьы ирдыруеит. Иахьагьы, уажәгьы, уаҵәгьы, уашьҭангьы аԥсуаа ирҳәон, егьырҳәоит, еиҳаб дызмам анцәа димам рҳәоит. Аҿар змам ԥеиԥш имаӡам. Избанзар апроблемақәа, атәанчара, амҩаду, ани, ари, абас апроблемақәа еиқәыԥхьаӡо ианалагалакгьы, аҿар хәыҷӡак игәыгәҭажьны инхоит, абри ацәынхатә принцип еиԥш ҳанхоит. Убри аҟынтәи, уаҵәтәи уԥеиԥш, са сышьҭахь ахаҳә леиаат умҳәозар, раԥхьаӡа узызхәыцуа уԥеиԥшуп. Уԥеиԥш ухәыҷы, ухәыҷы иҩыза, иқәла, аҵара ицызҵо, угәыла хәыҷы, абас. Иахьа аҿар рнапы еибаркны еивагыларц шырҭаху еиҳаби еиҵби ҳҳәоу анеиқәшәа, сара агәра ганы сыҟоуп аԥеиԥш лаша шаҳзыԥшу, иахьа уажәраанӡагьы ҳаишьа цәгьаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит, наҟ-наҟ аԥеиԥш ҳзыԥшызааит илашо. Иҭабуп. Ҳадырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа убыс инҭакәкәа ицеит. Ак сҳәарц сҭахуп, абри адырраҭара, нас, асасцәа анаасыԥхьоз, абас, нас, аҿар срышьҭан, еиуеиԥшым инициативақәа аазырԥшуа, аиҿцәажәара аинтерес аҵазарц, иара абра астудиаҿгьы. Убыс ааԥхьара рысҭеит, нас, афеисбук аҿы иԥҵәо абри арыжәтә џьба рыжәны, нас, амашьына ныҟәызцо аҷкәынцәа абри «Не пей за рулём» ҳәа, абас, анаклеикақәа ҟарҵо зегьы ирырҭо абри иаҿын. Аха ааԥхьара анрысҭа, ус иҳәеит, нас, ҷкәынак сзацәажәоз, ҳара ҳгәы каҳаит, рҳәеит. Избанзар убри ала аӡәгьы акагьы, аӡәгьы даҳзыхьамырԥшӡеит, аҩы ажәра иаҿыз, нас, аҷкәынцәа иржәуеит. Убыс рҳәоит, нас, ргәы каҳан иҟоуп. Сара аҿар ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп шәгәы камҳарц, шәгәы камҳакәа аус шәуларц, шәыԥсадгьыл шәаҵагыларц. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп ҳастудиахь шәахьааз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа. Абзиараз.